Ma è che sti carusi su sempri in ritardu, iu nun capisciu. Ci dicunu l'orariu, nun rispettanu mai. Minchia. Na jurnata che aspettu. Porca miseria. Le porto qualcosa? Senti, già è na jurnata ca tu mi veni ccà e mi dumanni si vogghiu ca cosa. Nun vogghiu nenti! Ma scusi, è un'ora che sta qua. E allura quali è u problema? Non è niente, ma è il mio capo che mi mette pressione. Tu nun t'ha preoccupari pû capu to, tu t'ha preoccupari pi mia. Va bene, allora. Va beni, u capu to cchiù assai ti manna a casa. Iu cchiù assai ti mannu ntô tabbutu, capisti? Mi scusi. Ecco, e lassami nta paci. Sa benedica, don Stafuncia! Oh, don Masciu, tuttu a posto? A posto, mi scusassi pû ritardu, che ebbi di problema ô canteri. Minchia, problemi. E ancora ci sono, ora aspetto una telefonata. Minchia, talìa cu c'è ccà, u Sciancatu! Don Stafuncia! Sciancatu! Don Masciu, com'è? A posto? A posto, la famiglia? Eh, a posto! S'assittassi. Sempri sciancatu, hai visto? Perciò, com'è u fattu? Stafuncia! C'è don Suddu, c'è. Baciamu i manu. Sa benedica. Don Masciu. Come stai? Sa benedica. Siamo ieri, come stai? Tutto a posto, grazie. Come stai? Hai visto stasera? E anche ora. Oh! Levati di ccà, Sciancatu, chistu è u me postu. Fammi assittari. Levati di ddà, Sciancatu, statti mpedi. Sciancatu. Ma Baciamu le mani, don Stafuncia. Uh, guarda cu c'è ccà. Cu c'è ccà? Oh, Cicciu Stupa. Cu è? Qua c'è. Don Stupa, don Stupa. Ah, e cu è chistu? Ah, chi è? Don Sciancatu. Sì, don Sciancatu. Don Sciancatu, piacere. Ma che faci? Eh, Sciancatu. A pigghia la pistola? No, no, non ci fai caso, è che... No, non pigghiari nenti! È che è na picca tuccatu, è un po' sciancatu, tuccatu. La pistola? Quella è una pistola. Don Stupa, ma se c'è bisognu da pistola, assittativi. Ni facemu na bella pattita 'e catti pi sapiri sti cosi. Avanti, jucamu. Ma se ti dico una cosa, mi diceva che u nostru cumpari. Zittiti! A posto! Ni diceva ca u nostru cumpari aveva problemi. Chi? Don Masciu? Sì, sì, aspittassi, m'arriva na telefonata. Sente. Sintemu. Prontu? Oh, picciottu, allura i problemi ô canteri comu sunnu? Comu stamu jennu? Comu? Ti dissi ca n'amma puttari 100.000 chili di cimentu, 40.000 chili d'acciaiu e 40 cristiani. Ah, ma ti suddiavi! Sì, sì, 40 cristiani n'ha puttari, ma non ni puttari rossi comu a chiddi di l'altra vota, picchì poi nte pilasci non c'entrasunu e amma pigghiari a motosega e piddemmu tempu. Piddemmu tempu chi significa? Chi piddemmu puru soddi. Mi spiegai? Ok? Se na prossima vota ci dicu a don Cicciu Stupa di pigghiari u to postu. Bravo, dicillu, ok? Dicillu. Va beni, ni sintemmu dopu. E fatti sentiri. E mi raccumannu, a pecura ô lupu. Don Stafuncia, iu ci dissi chi iddu è unu seriu, unu chi travagghia, sempri problemi. Unu chi picca sempri. Tu a pigghiari esempiu di chiddu, ca non fai nenti da matina a sira. Allura, Sciancatu. Ah, eh, ma fari! Ma non pò pigghiari u Sciancatu pi na vota a travagghiari cu tia, eh. Eh, ma u Sciancatu chi c'hê fari fari? Iu, eh, che ne sai? A carriola sa vuttari, Sciancatu. Ah, nun sacciu vuttari carriola, manca machina sacciu, ma non è balletti iu! Ma sa ammazzari quattru cristiani? No, niente ho fatto io! Io Minchia, non sa fare niente allora! Sacciu fumari e basta! Che fuma? E che cazzo fa che fuma? E allora ti posso mettere a bruciare i tavoli da carpenteria.